Brothers and sisters, do you know how completely God Te mau taeaʻe e te mau tuahine, ʻua ʻite ānei ʻoutou i te aroha faito ʻore o te Atua, tō tātou Metua i te ao ra nō ʻoutou? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i tōna aroha i roto i te papa o tō ʻoutou vārua? ʻIa ʻite, ʻia haroʻaroʻa ʻoutou i te aroha faito ʻore o nā metua mure ʻore nō ʻoutou, tā rāua tamariʻi, e taui te mau mea atoʻa. E taui tō ʻoutou manaʻo nō niʻa iā ʻoutou iho, ʻia hape noa atu ʻoutou. E taui tō ʻoutou manaʻo ʻia tupu noa atu te mau ʻati. E taui tō ʻoutou hiʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa a te Atua. E taui tō ʻoutou hiʻoraʻa ia vetahi ʻē, e tō ʻoutou ʻite i te faʻatupu i te faʻataʻaʻēraʻa. ʻUa haʻapiʻi ʻo Elder Jeffrey R. Holland ē: Te faʻaueraʻa rahi mātāmua mure ʻore, ʻo te hereraʻa ia i te Atua mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, e te pūai, e te manaʻo, e te itoito. ʻO te faʻaueraʻa rahi mātāmua ia teie. Te parau mau rahi mātāmua rā e te mure ʻore, ʻo te hereraʻa ia te Atua iā tātou mā tōna ʻāʻau atoʻa, e te pūai, e te manaʻo, e te itoito. Nāhea tātou tātaʻitahi e ʻite ai, i roto i te papa o tō tātou mau vārua, i te reira mau parau mau mure ʻore? ʻUa faʻaʻite ʻōramahia te peropheta Nephi i te haʻapāpūraʻa rahi roa aʻe nō te aroha o te Atua. I tōna hiʻoraʻa i te tumu rāʻau nō te ora, ʻua ani Nephi ʻia ʻite i te auraʻa nō te reira. Ei pāhonoraʻa, faʻaʻite mai nei te hōʻē merahi iā Nephi, te hōʻē ʻoire, te hōʻē metua vahine, e te hōʻē ʻaiū. ʻA hiʻo ai Nephi i te ʻoire ʻo Nazareta, e i te metua vahine parau-tiʻa ra ʻo Maria, i te hiʻiraʻa i te ʻaiū i tāna rima, parau aʻera te merahi: ʻA hiʻo na i te ʻārenio a te Atua, ʻoia ia te Tamaiti a te Metua Mure ʻore. I taua taime moʻa ra, ʻua ʻite ʻo Nephi ē, ʻia fānauhia te Faʻaora, e faʻaʻite te Atua i tōna here mau e te faito ʻore. ʻUa parau Nephi ē, ʻo te aroha ia o te Atua, ʻo tei niniʻihia mai i te mau vāhi atoʻa i roto i te ʻāʻau o te mau tamariʻi a te taʻata nei. E faʻahōhoʻa tātou i te aroha o te Atua i te māramarama, nō roto mai i te tumu rāʻau o te ora, i te niniʻiraʻahia nā te ao atoʻa nei, i roto i te ʻāʻau o te mau tamariʻi a te taʻata nei. Nā te māramarama e te aroha o te Atua e faʻararirari tāna mau hāmaniraʻa atoʻa. I te tahi mau taime, tē manaʻo hape nei tātou ē, e ʻite noa aʻe tātou i te aroha o te Atua, i muri aʻe i tō tātou ʻāpeʻeraʻa i te ʻauri tāpeʻaraʻa, e i te ʻamuraʻa i te hotu ra. Te aroha o te Atua, inaha, eʻita noa te fāriʻiraʻahia e te feiā tei haere i te tumu rāʻau ra. ʻO te mana iho rā, e tūraʻi nei iā tātou ʻia ʻimi i taua tumu rāʻau ra. Nō reira, e mea hinaʻaro-roa-hia ia, i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa ra, ʻo tā Nephi ia haʻapiʻiraʻa. Huro atu ra te merahi, ʻoia ia, e te mea ʻoaʻoa roa aʻe nō te vārua. 20 matahiti i maʻiri, ʻua faʻaatea atu e mero utuafare i herehia i te ʻĒtārētia. E rave rahi āna uiraʻa, ʻaita e pāhonoraʻa. Tāna vahine, e mea faʻafāriuhia, ʻua tāpeʻa i te faʻaroʻo. ʻUa faʻaitoito rāua i te faʻaherehere i tō rāua faʻaipoiporaʻa, noa atu te mau fifi i tupu mai. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua pāpaʻi ʻoia e toru uiraʻa nō niʻa i te ʻĒtārētia, ʻo tei tāfifi i tōna feruriraʻa. E ʻo tāna i faʻatae i te tahi nā pea faʻaipoipo, e hoa maoro nōna. ʻUa ani ʻoia ia rātou ʻia feruri i te reira nā uiraʻa, ʻa ʻia haere mai e tāmāʻa i te pō nō te tahi mātuturaʻa. I muri aʻe i te reira fārereiraʻa e te mau hoa, haere atu ra i tōna piha nō te haʻa i niʻa i te hōʻē ʻōpuaraʻa. ʻUa manaʻonaʻo ʻoia nā mua roa i te ʻāparauraʻa o taua ʻāruʻi ra, e te here o tōna mau hoa. ʻUa pāpaʻi ʻoia ē, ʻua faʻaea roa ʻoia i tāna ʻohipa. ʻUa ʻī roa tāʻu vārua i te hōʻē mōrī ʻanaʻana. ʻUa ʻite ana vau i te manaʻo tūramaraʻa hohonu. ʻĀreʻa rā teie, ʻua tāmau noa ia i te pūairaʻa mai tei ʻore ia i ʻitehia ana, ʻa rave rahi miniti te maororaʻa. ʻUa pārahi au mā te hau, e te manaʻo au, ʻo tāʻu i ʻite iho nei, mai te hōʻē faʻaʻiteraʻa nō te aroha o te Atua iāʻu nei. E ʻiteraʻa pae vārua tē parau mai, ʻia hoʻi i te pureraʻa e faʻaʻite i te aroha o te Atua, i roto i te mau mea tāʻu e rave i reira. I reira, ʻua uiui ʻoia nō niʻa i tāna mau uiraʻa. ʻUa ʻite ā ʻoia ē, ʻua fāriʻi poupou te Atua i tāna mau uiraʻa. E noa atu te pāpū ʻore o te mau pāhonoraʻa, ʻaita te reira i haʻamarirau i tōna haereraʻa i mua. ʻIa faʻaʻite ʻoia i te here o te Atua, i te taʻatoʻaraʻa, ʻa tāmau noa ai ʻoia i te hiʻo maere. ʻA haʻa ai ʻoia i niʻa i te reira ʻiteraʻa, ʻua huru piri i te mea tāna i ʻite i tō Iosepha Semita parauraʻa i muri aʻe i te ʻōrama mātāmua. ʻUa ʻī taʻu vārua i te aroha, e nō te mau mahana e rave rahi, ʻua ʻoaʻoa vau i te ʻoaʻoa rahi. Te mea ia maere, tau ʻāvaʻe noa i muri mai, ʻua fāriʻi ʻoia i te piʻiraʻa iho i mauhia ana e ana 20 matahiti i mua ra. Te taime mātāmua ʻa piʻihia ai ʻoia, ʻua amo ʻoia i tāna mau hopoiʻa ʻei mero itoito nō te ʻĒtārētia. I teie nei, te uiraʻa, ʻeita atu ra ïa, nāhea vau ʻia amo i teie piʻiraʻa, maori rā, nāhea vau ʻia faʻaʻite i te aroha o te Atua i tō tāʻu tāviniraʻa. Nā roto i te hiʻoraʻa ʻāpī, ʻua ʻite ʻoia i te ʻoaʻoa rahi, te hāroʻaroʻa e te fā i roto i te mau tuhaʻa atoʻa o tōna piʻiraʻa. Te mau tuahine, te mau taeaʻe, nāhea tātou ʻia fāriʻi i te mana faʻataui o te aroha o te Atua? Tē ani nei te peropheta Moromona ia tātou ʻia pure atu i te Metua, mā te pūai hope roa o te ʻāʻau, ʻia ʻī ʻoutou i teie nei here. ʻAita ʻo Moromona i tītau noa ia tātou ʻia pure, ʻia ʻī tātou i te aroha o te Atua nō vetahi ʻē, ʻia pure rā, ʻia ʻite tātou i te aroha mau o te Atua nō tātou tātaʻitahi. ʻA fāriʻi ai tātou i tōna here, e ʻite tātou i te ʻoaʻoa rahi aʻe, i roto i te tāmataraʻa ʻia aroha, e ʻia tāvini mai iāna ra, nō te riro mai ʻei feiā peʻe mau i tāna Tamaiti, ia Iesu Mesia. ʻAita te aroha o te Atua e ʻitehia i roto i te mau hete o tō tātou oraraʻa, i roto rā i tōna tiʻaraʻa mai i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻite tātou i tōna here, ʻia fāriʻi tātou i te pūai, i ʻō atu i tō tātou iho, e ʻia ʻāfaʻi mai te Vārua i te hau, te tāmahanahana, e te arataʻiraʻa. I te tahi mau taime, e mea rave ʻatā ʻia ʻite i tōna aroha. E nehenehe tātou e pure, ʻia araara tō tātou mata nō te hiʻo i tāna rima, i roto i tō tātou oraraʻa, e nō te hiʻo i tōna aroha i roto i te nehenehe o tāna mau hāmaniraʻa. ʻA feruri ai tātou i te oraraʻa o te Faʻaora, e i tāna tūtia fāito ʻore te mure ʻore, e haʻamata tātou i te hāroʻaroʻa i tōna aroha nō tātou. Tē hīmene faʻatura nei tātou i tei pāpaʻihia e Eliza R. Snow, haʻamaniʻihia tōna ra toto, tōna ora i pūpūhia mai. ʻA mamae ai Iesu nō tātou, e maniʻi mai tōna haʻehaʻa i niʻa i tō tātou vārua, mā te ʻīriti i tō tātou ʻāʻau, ʻia ʻimi i te faʻaʻoreraʻa hara i tāna rima, e te faʻaʻīraʻa ia tātou i te hiaʻai ʻia ora mai iāna ra. ʻUa pāpaʻi te Peresideni Nelson, onoono noa atu ā tātou i te tarai i tō tātou oraraʻa mai tōna ra, ʻūʻana noa atu ā te ateate e te hanahana o tō tātou aroha. ʻUa faʻatiʻa tā māua tamaiti, i te 11raʻa o tōʻu matahiti, ʻua ʻōpua tōʻu mau hoa e ʻo vau, ʻia maʻiri i te ʻāfa hora mātāmua o te piha Paraimere. I tō mātou taeraʻa atu, ʻua fāriʻi poupouhia mātou e te ʻorometua. I muri iho ʻua pure ʻoia mā tōna ʻāʻau atoʻa, mā te faʻaʻite i tōna māuruuru mau i te Fatu i te mea ē, nā mātou iho i hoʻi i te piha Paraimere i taua mahana ra. ʻAita vau e haʻamanaʻo ra i te haʻapiʻiraʻa i reira ra, ʻaore rā i te iʻoa o tō mātou ʻorometua. I teie nei rā, ʻa 30 matahiti i muri mai, tē putapū noa nei ā vau i tōna here ateate nōʻu i taua mahana ra. 5 matahiti i teie nei, ʻua ʻite au i te here o te Atua, ʻa haere ai au i te Paraimere i te hōʻē pāroita i Rūtia. ʻUa ʻite au i te hōʻē tuahine faʻaroʻo, i te tūturiraʻa i mua e piti nā tamāroa, e i te haʻapāpūraʻa ia rāua ē, noa atu ʻo rāua anaʻe te tamariʻi e ora ra i niʻa i te fenua nei, e mamae e e pohe atu nō rāua anaʻe iho. E faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻua pohe mau te Fatu, tō tātou Faʻaora nō tātou tātaʻitahi. E faʻaʻiteraʻa te reira nō tōna aroha fāito ʻore nō tātou e nō tōna Metua. ʻUa ʻite au tē ora nei tōʻu nei Fatu here mau, tē ora nei te Mesia. ʻA mata na i te ʻīriti i tō tātou ʻāʻau i te aroha ateate o te Atua nō tātou, e ʻia ninii i te reira aroha i roto i te mau mea atoʻa o tā tātou e rave nei, e i roto i tō tātou huru. Faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻa nā reira ai tātou, e tae te taime e parau ai tātou mai ia Lehi, ʻua ʻātinohia vau e te rima o tōna ra aroha. Tōna ra aroha.